Cak ku kemliak, kemliak bodi nu. Bodi ade duai karot. Bukti ne, ku mising yo, ko kemliak. Lah, ko nak oi, uku nak lek, karo ku lem milo, uku lem yo. Oh, kanyo, oi. Lah, ku kanyo, cak ku kanyo, ayo, ku biar ku dia kanyo. Ya, bukti ne, ko. Awak lah kanyo, aku ini mah. Ko gi kalau ngimbang. Kalau aku, ko bukan nak di be, ko nak di, ko yang manusia yang jian ko yang. Kon lidah ku. Sana jin yang manusia ko yang. Lah, nu ko kemliak aurat. Cak aku nak aurat, nu aurat ke merek, kalau aku bodi, aku udah. Kalau mimang, ko kalau mimang. Hah? Apa, apa, apa? Aduh, apa, apa, apa? Apa? Kanyo ba. Ko kalau mimang. Ni kata kau ya. Ko kalau mimang, kau kan? Ko mising mimang tu, ko mimang. Dia maksa buat ko, ha? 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 Saya tetap mau penjara, ko yang nak meninggal. Ni kata bukan pada anak susah. Ko yo ba mani yo. Alah, ko mini ko sengajo ko mising ko di ai. Alah, ko mini ko mising ko di ai. Oh, ko mising gadi kata. Ko lah ko di mising ko. Cak ko nak alo ujung ko. Ko di asal ko tahu iko. Ko ba mimang. Maka yu ano ko. Amo kalau ba nikah. Yo ko nikah bujang tuai ko. Bujang tuai kalau ko omor bibiak. Biliwat net. Ko ba mimang ko menoi, ko ba mimang. Mula ko mimang ko menoi jadi gila ko. Maka ayu ko mimang. Coa woi, ko kalau mimang ko. Kalau bodi kuat je, bodi kuat. Boga mada arasal. Mada bodi ke bodi, bodi o titit mak. Kau aja. Juak, Pak. Gila, weh. Mak di gila. Ko gila. Gila kajoi. Mak di gila kajoi. Tiba ni mau sidok sawang ado iya. Boga mimang tu mising. Sehingga nak ukur mimang nak tebilai. Ina, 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 lah api tu. Wah, kaya. Siga ku ina kami. Suai kalau ku ni ku api tau mising ba ya.